وٕنکیٚنس چھِ أسۍ حٲجنٕچہِ ادب نواز بستی منٛز۔ ییٚمہِ بستی چھِ فردوسیِ کشمیر وہاب پریس ہِوۍ کثیر الکلام تہٕ قٲدر البیان شٲعر پٲدٕ کٔرمٕتۍ۔ ییٚمہِ بستی چھُ اسد پریس ہیوٗ صوفی شٲعر پٲدٕ کوٚرمُت۔ یتھ بستی اندر چھُ مولوی صدیق اللہس ہیوٗ اسلٲمی عٲلِم تہٕ سخنور پٲدٕ گوٚمُت۔ تہٕ ییٚتھۍ بستی اندر زاو کٲشرِ زبٲنۍ ہُنٛد بہلہِ پایہِ محقق، دٲنِشور تہٕ ادیب پروفیسر محی الدین حاجنی تہِ۔ یتھ بستی منٛز چھِ وٕنکیٚنس تہِ درجن واد صوفی شٲعر، رومانوی شٲعر تہٕ عام قٕسمٕکۍ شٲعر، یِم سٮ۪ٹھٕے مۄلُل تہٕ سٮ۪ٹھٕے معیٲری کلامہٕ لیکھان چھِ۔ تہٕ ییٚتھۍ بستی اندر چھُ موجودٕ دورٕکٮ۪ن صوفی شٲعرن اندر اکھ مشہوٗر ناو، اکھ ماننہٕ تہٕ زاننہٕ آمُت ناو گلزار حاجنی تہِ بسکیٖن۔ تہٕ دوٗردرشنٕچ اکھ ٹیٖم چھِ وٕنکیٚنس یتھ بستی اندر آمٕژ گلزار حاجنی صٲبس سۭتۍ کتھ کرنہٕ خٲطرٕ، یِہنٛدٮ۪ن ادبی کارنامن، یِہنٛدِس روحٲنی سفرس متعلق زانکٲری حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ۔ گلزار صٲب، أسۍ چھِ تۄہہِ ساروٕے گۄڈٕ خۄش آمدید کران دوٗردرشن کیندر سرینگرٕکہِ طرفہٕ، تہٕ اَسہِ چھِ خوشی کہِ تُہۍ چھِو از سانہِ ییٚمہِ پروگرامٕکۍ مہمان، تہٕ اَسہِ چھِ یہِ تہِ خوشی کہِ أسۍ زانو از تۄہہِ نِش تُہنٛدِس روحٲنی سفرس متعلق، تُہنٛدِس ادبی سفرس متعلق، تاکہِ یِم سٲنۍ وٕچھن وٲلۍ چھِ، یِم سٲنۍ ناظریٖن چھِ، تہٕ تِمن تہِ میلہِ اکھ تحریٖک اتھ روحٲنی سفرس، اتھ شٲعرانہٕ سفرس تقلید کرنٕچ۔ بہرحال، ساروٕے گۄڈٕ یژھو أسۍ تۄہہِ نِش یہِ زانُن مختصر پٲٹھۍ کہِ تُہۍ کر زٲو تہٕ کتھ ماحولس منٛز زٲو؟ 1900 33 منٛز اولہِ مارچ زاس تہٕ پتہٕ گوس بہٕ ہنا بالغ پہنس، 6 وُہُر ووتُس تہٕ ترٛووہس بہٕ سکوٗلس۔ سکوٗلہٕ منٛز پوٚر مےٚ صرف پانٛژن، پٲنٛژمہِ جمٲژ ہُنٛد امتحان دیُت مےٚ قبٲلۍ دورٕ برونٛٹھ لگ بگ ؤری ڈۄڈ ؤری۔ تہٕ اَکہِ ژٔنٛدرٕوارِ بڑیو مول، بیٚکہِ ژٔنٛدرٕوارِ بڑے موج۔ نتیٖجہٕ چھُ یہِ کتھ کہِ ییٖژہن تہِ میون پرُن لیکھُن پیوٚو أتی، مےٚ ہیوٚک نہٕ پٔرِتھ زیادٕ تیوٗت کینٛہہ، صرف پرٛایمری پاس۔ بہرحال، دُنہِکٮ۪ن یِمن معاملاتن چھُنہٕ اِنسان کُن واتان۔ بچہِ ٲسۍ لۄکٕٹۍ، تِمن ٲس نہٕ سرپرستی کینٛہہ، بہٕ اوسُس 11 وُہُر تَمہِ ساتن۔ بہرحال، بہٕ لوٚگُس پتہٕ کارِ دُنیاہس سۭتۍ، مےٚ سوٗنٛچ بہٕ نۄمن تہِ گوٚژھ کانٛہہ پرؤرِش واتٕنۍ۔ پکان پکان گوس بہٕ تہٕ یوٚتام بہٕ 17 وُہُر ووتُس۔ 17 وُہٕرِس وٲنٛسہِ منٛز گوٚو مےٚ ہنٛگ تہٕ منٛگن یہِ حظ یہِ اکھ، مطلب، اکھ جوشا ہیوٗ پٲدٕ تہٕ ہیوٚت مےٚ یہِ شعر لیکھُن۔ شعر ہیوٚت مےٚ 17 ؤہرِ عمرِ منٛز لیکھُن۔ تہٕ تَمہِ پتہٕ چھُ پتہٕ تۄہہِ ما چھُ یاد یُس تۄہہِ گۄڈٕنٮ۪تھ یہِ حظ یہِ شعر لیوٚکھوٕ اتھ 17 ؤری وٲنٛسہِ منٛز، سُہ کیٛاہ اوس؟ سُہ اوس گۄڈٕنٮ۪تھٕے اوس یہِ شعر، تَمہِ ساتہٕ اوسُس بہٕ لیکھان۔ تِم گوٚو پتہٕ سُہ واقعہ اکھ، مےٚ زٲلۍ تِم 72 منٛز کاغذات پنٕنۍ سٲری۔ اچھا، مگر یاد یاد چھُ مےٚ یہِ کتھ کہِ 17 ؤرشہِ وٲنٛسہِ منٛز اوس خٲتمہِ چکدٲری ییٚتہِ تِمن دۄہن۔ اچھا، اچھا۔ خٲتمہِ چکدٲری ییٚلہِ ییٚتہِ اوس، تِمن دۄہن تہِ اوس مےٚ سُہ لیوٚکھمُت، سُہ شیرِ دِلدارس مُبارک، یہِ چھُ ابتدٲیی دورُک اکھ قٕصہٕ اکھ۔ اچھا۔ ییٚتہِ اوس مرزا عارف صٲب، تِمو چھُ پتہٕ مےٚ سۭتۍ کٲم تہِ کٔرمٕژ، بہٕ زانَکھ نہٕ توٚتام کینٛہہ، تِم ٲسۍ تُلکُلۍ محکمس ڈایریکٹر تِمن دۄہن۔ مےٚ اوس پنُن دوست اکھ، یُس مےٚ کٲتِب تہِ اوس، محمد سلطان ملا۔ اہن حظ۔ تۄہہِ چھُو تٔمِس سۭتۍ زان پہچان۔ اچھا۔ تٔمۍ ووٚن مےٚ، مےٚ دوٚپمکھ، یہِ تُلو تہٕ یہِ دِمو أسۍ اخبارِ خدمتس، وٕچھو یتھ کیٛاہ دٔلیٖلا گژھِ، نیریا نہ نیریا۔ قدرتی سوٗز تِمو پتہٕ مرزا عارف صٲبس تہٕ مرزا عارف صٲبُن ناو تہِ چھُ تتھ منٛز یہِ درج، یہِ چھُ ابتدٲیی دور۔ تِمن دۄہن زانہٕ ہا نہٕ بہٕ شٲعری کیٛاہ گٔے تہٕ ہُہ کیٛاہ گٔے تہٕ تھوڑا سا اوس۔ پتہٕ گٔے دٔلیٖل یہِ تۄہہِ، چھپیو خدمتس یہِ منٛز؟ چھپیو اخبارِ خدمتس منٛز، چھپیو یہِ، درٛاو یہِ۔ تتھ وُچھ اسہِ پتہٕ لیکھِتھ، مبارک نامہٕ کیٛاہ مۄدُر تہٕ میوٗٹھ، شٲعرن ووٚن یہِ أچھو تٔمۍ ڈیوٗٹھ، مگر سگ دیُت عٲرفن گُلزارس، شیرِ دِلدارس مبارک۔ تٔمۍ ٲس درستی تتھ، اچھا۔ درستی تِمو کٔرمٕژ تتھ۔ پتہٕ گوٚو بڑان بڑان سلسلہٕ تہٕ روٗد پکان یہِ۔ تہٕ یہِ روٗد وُنیُس تام تہِ چھُ قٲیمہٕ دٲیِم تِتھَے پٲٹھۍ پکان۔ اچھا، یُس تۄہہِ، یہِ ٲس اوٚتامَتھ عام قٕسمٕچ عام شٲعری۔ 72 منٛز کیٛازِ زٲجِو تۄہہِ یہِ شٲعری؟ آ، تہِ ونہٕ بہٕ، مگر گۄڈٕ کرٕ بہٕ برٛونٛٹھ یہِ عرض کہِ یہِ 72 منٛز زٲج مےٚ اَمہِ موٗجوٗب یہِ شٲعری، رٲژ ہٕنٛز آسہِ 2:30 بجیمژٕ تہٕ مےٚ گوٚو، مےٚ دوٚپ، ہے یارٕ، یہِ گوٚو پنُن حال ناحقس لوٗکن نِش یہِ ترٛاوُن۔ یہِ چھُنہٕ ٹھیٖک باسان مےٚ کینٛہہ، مےٚ باسیو نہٕ پنٛنہِ جایہِ تَمہِ ساتہٕ یہِ ٹھیٖک کینٛہہ۔ تہٕ یہِ دیُت مےٚ، زول مےٚ یہِ، اتھ منٛز ٲسۍ کم کم مۄلٕلۍ شعر، سُہ زیادٕ کتھنٕے سوٗد کیٛاہ نِش عٲقلن، ہَوہُک تہٕ نَوہُک روز چھِ اتھ پیمانہٕ آز، یِتھی یِتھی شعر تہِ ٲسۍ تتھ اندر۔ پتہٕ سمے مےٚ کینٛہہ پنٕنۍ احباب، دوٚپُکھ، نہ حظ، یہِ چھُ اکھ أکِس بیٚکِس معلوٗم گوٚمُت یہِ۔ پتہٕ چھِ مےٚ یادداشتس پٮ۪ٹھ یہِ ششکل کٔرمٕژ تیار۔ اہن حظ۔ یہِ چھُ مےٚ پتہٕ لیچھمٕژ، اہن حظ۔ مگر یادداشتس پٮ۪ٹھ یہِ غزل ہتھ ژور ہتھ چھُ اتھ اندر، یہِ چھُ مےٚ پتہٕ یادداشتس پٮ۪ٹھ کوٚرمُت پتہٕ تیار۔ یعنی تِمے بٲتھ یِم تۄہہِ زٲلمٕتۍ ٲسِو، تِمے کٔرِو تُہۍ تِم پتہٕ۔ کینٛہہ پیٚو تَمہِ اندرٕ، کینٛہہ روٗد یِم یتھ منٛز موجوٗد۔ تہٕ گوٚو یہِ، اَمہِ پتہٕ چھُ پتہٕ یہِ کِتاب یہِ سیٖرِ اسرار، آ۔ سیٖرِ اسرار، آ۔ اہن حظ۔ اچھا، گُلزار صٲب، بہٕ یژھٕ ہا تۄہہِ نِش یہِ زانُن کہِ گۄڈٕ ووٚنوٕ تۄہہِ، گۄڈٕ اوسُس بہٕ عام قٕسمٕچ خٲتمہِ چکدٲری پٮ۪ٹھ لیوٚکھمُت۔ مگر یُس تُہنٛزِ شٲعری ہُنٛد، مطلب، اصلی مول تہٕ متاع چھُ، یُس تُہنٛزِ شٲعری ہُنٛد اصلی موضوع تہٕ متن چھُ، سُہ چھُ یہِ کہِ تُہۍ چھِو صوفی شٲعر۔ تہٕ اتھ سلسلس منٛز ؤنۍتو تُہۍ مےٚ، تۄہہِ کتہِ پٮ۪ٹھ سپُد یہِ سلسلہٕ شروٗع، یہِ تربیتُک سلسلہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ سپُد شروٗع؟ آ، یہِ چھُ ضروٗری اکھ، یہِ چھُ اہم سوال اکھ۔ یہِ اوس لگ بگ 1950۔ اہن حظ۔ وۄنۍ بہٕ اوسُس توٚتام لیکھان، مگر اورٕ یور نہ حساب اوس نہٕ یہِ کینٛہہ۔ 1950 منٛز چھُ مےٚ گژھان مُلاقات حضرت مُسفِر صٲب تُلمُلہِ سۭتۍ۔ اچھا۔ گۄڈٕ چھُ یِوان مےٚ اکھ واقعہ اکھ بٕتھِ پیش۔ بہٕ اوسُس تِمن دۄہن لۄکٹُے، یہِ چھُ وَنان بہٕ ییٚمہِ دۄہ سکوٗلُک پَرُن اوس۔ معجزٕ کیٛاہ چھُ فقیٖرن ہُنٛد آسان تہٕ یِمن صالحن ہُنٛد کیٛاہ چھُ آسان۔ بہٕ اوسُس شۄنٛگِتھ، دۄہَس اوسُس بہٕ آسان سکوٗلَس، مگر آواز گٔے مےٚ کَنَن، غٲفِل پانہٕ میٛانہِ کُٹھۍ ییٚلہِ تھَکنَے، اَدٕ نہ سا پَکنَے کار۔ ژےٚ نٮ۪صٕف راتَن ہا وۄتھُن دَپنَے، وۄتھ کھٮ۪کھ ما کینٛہہ، گٔے تیار۔ کرٛٮ۪کھ کٔرۍ کٔرۍ ۂٹۍ رَگہٕ تھَکنَے، اَدٕ نہ سا پَکنَے کار۔ یہِ بَنیو مےٚ وظیٖفہٕ۔ اچھا۔ مگر عام لُکھ ٲسۍ وَنان، یہِ ہسا چھُ فردوسِ کشمیٖر حضرت وہاب رحمتہ اللہ علیہ سُنٛد شعر۔ شعر۔ ییٚمہِ ساتہٕ تِہٕنٛز کِتاب چھپے، بہٕ گوس بالغ، مےٚ لوٚب نہٕ یہِ کُنہِ تہِ جایہِ۔ نہ لوٚبُم دیوان اندر، نہ لوٚبُم سلطٲنی اندر، نہ لوٚبُم شاہنامہ اندر، کُنہِ تہِ جایہِ لوٚب نہٕ مےٚ یہِ شعر۔ مگر مےٚ بَنیو یہِ وِردِ زبان۔ اچھا۔ دۄہا اکھ اوس، بہٕ اوسُس شۄنٛگِتھ۔ شۄنٛگِتھ اوسُس بہٕ، دٔچھِنۍ کِنۍ اوس مےٚ بابہٕ صٲب، تَس اوس ناو غلام حسن بٹ۔ کھووٕرۍ کِنۍ اوس مےٚ أمۍ سُنٛد مام بٕڈبب، تَس اوس ناو عبدالعزیز پرے۔ اہن۔ یِم ٲسۍ مےٚ، بہٕ روٗدُس بِہِتھ، مگر بہٕ چھُس وٕچھان اکھ حال اکھ۔ یہِ چھُ حال، نہ اوس یہِ خواب تہٕ نہ اوس یہِ کینٛہہ۔ بِہِتھ چھُس بہٕ وٕچھان کہِ زِ لُکھ چھِ وَنان، ہے، یَپٲرۍ ہسا درٛاو حضرت وہاب رحمتہ اللہ علیہ۔ تہٕ أتھۍ سِلسِلَس منٛز ووٚتھُس بہٕ تہِ زن تہٕ درٛاس خیالس منٛز۔ بہٕ تہِ چھُس پکان۔ یِم وٲتۍ أکِس جایہِ، کھوسہٕ محل۔ اتہِ چھِ یِم ونان، مےٚ ہسا گژھِ گاڈٕ۔ یی چھُ حقیٖقت، تہِ چھُ مےٚ تۄہہِ قبل از وقت تہِ مےٚ ووٚنمُت، اسہِ وۄنۍ گژھِ گاڈٕ۔ بہٕ روٗدُس یِمن بۄنۍ کِنۍ، مگر یِمن کٔر مےٚ بۄنۍ کِنۍ دامانس تھپھ۔ یِمو تھوٚو مےٚ کلس پٮ۪ٹھ اَتھٕ۔ ہاں۔ تہٕ دوٚپُکھ، بچا، از ابتدا تا انتہا چھُے ژےٚ بہٕ سۭتۍ، پرواے کٔرۍزِ نہٕ کینٛہہ۔ یہِ گوٚو بہانہٕ۔ اہن حظ۔ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ حضرت مُسفِر صٲب تُلمُلِس سۭتۍ مُلاقات گوٚو، سُہ تہِ گوٚو أتھۍ جایہِ۔ اہن حظ۔ کَتھ جایہِ؟ یَتھ جایہِ بہٕ یہِ حال وٕچھان اوسُس، أتھۍ مکانَس منٛز، أتھۍ جایہِ گوٚو یہِ حال پتہٕ پٲدٕ۔ بہٕ گوس تِمَن نِش تہٕ تِمو دوٚپ، ہے، کیٛاہ سا چھُ وَنُن؟ أکِس بیٚکِس کوٚرُکھ معلوٗم، کیٛاہ سا دٔلیٖل چھِ؟ دوٚپُس، ہے، یہِ چھُ یِتھ پٲٹھۍ شعر وار لیکھان، کَران، وَنان، ہُہ یہِ وغٲرٕ۔ تِمو فرموو مےٚ، ژٕ وَن سا کینٛژھا پنٛنہِ ذٔریعہٕ۔ بہرحال، مےٚ پوٚر نعتِ شریٖفا اکھ، تہٕ أتھۍ منٛز آو مولوی محد صٲب وغٲرٕ وغٲرٕ جان ہستی یِمن سۭتۍ مُلاقات کرنہٕ خٲطرٕ۔ یِمو ووٚننس، یہِ کیٛاہ دٔلیٖل؟ تِم دوٚپ، یِتھ پٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل۔ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تِم پیشنس بٲگۍ درٛاے اتہِ، بہٕ درٛاس یِمن سۭتۍ، یِمو فرموو مےٚ، ژٕ زانکھٕ مےٚ؟ مےٚ دوٚپمس، نہ۔ اچھا، ژےٚ چھُے پتہ مےٚ کیٛاہ چھُ ناو؟ مےٚ دوٚپمس، نہ۔ اچھا، ژےٚ چھُے پتہ بہٕ کتہِ چھُس روزان؟ مےٚ دوٚپمس، نہ۔ دوٚپُن، بہٕ چھُسے روزان پُلوامہِ۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُے ژےٚ پتہٕ کَنۍ وَتھ، وۄنۍ توٗرۍ ییٖزِ۔ یِہوٚے گوٚو بہانہٕ یہِ حِساب گژھنُک۔ اچھا۔ اَمہِ پَتہٕ یہِ حظ، ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ وۄنۍ بہرحال شٲعری ہُنٛد یہِ سنجیٖدٕ پٲٹھۍ سفر شروٗع کوٚروٕ، اَتھ چھُ مطلب شٲعری چھُ پَنُن وزن آسان، شٲعری چھُ ردیٖف آسان، شٲعری چھُ قٲفیہ آسان، بحر آسان۔ اَتھ مُتعلق ما چھُ تۄہہِ کانٛہہ وۄستاد روٗدمُت یا کٲنٛسہِ منٛز تربیت کٔرمٕژ؟ نہ، مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ وۄستاد اوسمُت، یَتھ منٛز حٲجی صٲب تہِ وَنان اوس، اَسہِ ہسا چھُنہٕ تَران یہِ فِکرِ، تُہۍ تہِ ما ٲسِو کُنہِ کُنہِ میٖٹِنٛگ منٛز، ییٚلہِ مُشاعرہ اوس آسان، بہٕ تہِ اوسُس بولان۔ تِم ٲسۍ وَنان، دَپان ٲسۍ، اَسہِ چھُنہٕ یہِ فِکرِ تَران، یہِ کَس نِش چھُ گژھان تہٕ یہِ کَس نِش چھُ درُستی کَران۔ حقیٖقت چھِ، مےٚ چھَنہٕ کٲنٛسہِ نِش درُستی کٔرمٕژ۔ یِتھَے پٲٹھۍ آو، یِمنٕے الفاظن منٛز آو، تِمنٕے الفاظن منٛز چھُ موجوٗد۔ یعنی تُہۍ سَنیو نہٕ زانٛہہ ردیٖف قٲفیَس منٛز؟ نہ۔ مگر ردیٖف قٲفیہ چھُ تُہٕنٛزِ شٲعری منٛز؟ مگر سوال چھُ یہِ کَتھ، ییٚلہِ نہٕ تیوٗت پوٚرمُتُے اوس مےٚ، مےٚ چھُ پوٚرمُت پٲنٛژمہِ جمٲژ تام، بہٕ کَتہِ سَنہٕ ہا فاعلُن، فاعلُن، مفاعلُن، فاعلُن، فاعلہ ہٮ۪مہٕ ہا، ہیٚچھِ ہا بہٕ، سُہ چھُ الگ اَکھ دٔلیٖل اَکھ۔ اچھا۔ مگر یہِ چھُ بدل، یہِ چھُ بناوٹ تورے۔ اہن حظ۔ یُس تورٕ قۄدرتن سوٗز، تی چھُ یہِ، سُے چھُ یہِ موجوٗد مال۔ اہن۔ بیٚیہِ کیٛاہ روزِ؟ تَمہِ علاوٕ چھُنہٕ کینٛہہ۔ مُختٔلِف ناو ہٮ۪مو أسۍ، مثلاً أسۍ وَنو لل دٮ۪د چھُ، شیخ العالم چھُ، کانٛہہ چھُ، شمس صٲب چھُ، اہن۔ احد زرگر صٲب چھُ، سۄچھ کرٛال چھُ۔ یِمو منٛز ما چھُ کانٛہہ شٲعرا تۄہہِ زیادٕ خۄش کران ییٚلہِ تُہۍ بوزان؟ بہٕ وَنو تۄہہِ اکھ کَتھ۔ اَتھ شٲعری منٛز وٕچھ مےٚ اَتھ زٕ وَتہٕ۔ اَکھ چھُ مجاز تہٕ بیٛاکھ چھُ حقیٖقی۔ اہن حظ۔ توٚروٕ فِکرِ کِنہٕ نہ؟ چاہے وۄنۍ سُہ مجٲزی ٲسِن تہٕ مےٚ چھُ سُہ تہِ پَسنٛدٕے۔ اچھا۔ چاہے سُہ حقیٖقی ٲسِن تہٕ مےٚ چھُ سُہ تہِ پَسنٛدٕے۔ اہن۔ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ چھِ محنت لَگان، شعر بولنہٕ وِزِ چھِ محنت لَگان، چاہے سُہ تُلتَن قلمٕے تہٕ مگر سونٛچُن چھُس نا۔ یُس یہِ شٲعری چھِ لمحاتَن ہٕنٛز، یہِ چھِ سیکنڈَن ہٕنٛز۔ یورٕ آو، یَتھ کُن درٛاو، اَتھ چھُنہٕ نہ سونٛچُن، نہ کانٛہہ چیٖز کَرُن، نہ ردیٖفا کَرُن کھڑا، نہ کَرُن کانٛہہ پٮ۪ٹھ کَنہِ لیکھو أسۍ ہٲریے تہٕ بۄن کَنہِ لیکھو گٲریے وٲریے وغٲرٕ، بَناوو تَتھ پٮ۪ٹھ شعر، یہِ چھُنہٕ سُہ کینٛہہ۔ یہِ چھُ بیٛاکھ اَکھ چیٖز اَکھ، مگر مےٚ سٲری پَسنٛد، ساروی کٔر محنتٕے پننہِ اَندٕ، مےٚ چھِ سٲری پَسنٛد۔ اچھا، گُلزار صٲب، ییٚتہِ درٛاو اَکہِ وقتہٕ، ؤنۍ کینٛژو لُکو یہِ کَتھ کہِ یُس سا یہِ صوٗفی شٲعری ہُنٛد سِلسِلہٕ چھُ، یہِ ہسا گوٚو احد زرگرَس پٮ۪ٹھ ختم۔ یہِ باب ہسا ووت أتھٕے اَنٛد۔ اچھا۔ تُہُنٛد کیٛاہ اَتھ سِلسِلَس منٛز؟ وٕچھ حظ، بہٕ وَنہٕ اَکھ کَتھ، نہ گژھِ یہِ زانٛہہ ختم۔ احد صٲب تہِ اوس اَکھا، یِتھ پٲٹھۍ گُلزار حٲجی تہِ اَکھا چھُ، تِتھ پٲٹھۍ اوس احد صٲب تہِ اَکھا۔ توٚروٕ فِکرِ کِنہٕ نہ؟ تٔمِس تہِ کیٛاہ اوس پَنُن لائحہ عمل، باقٕے گوٚو احد زرگر صٲبَس ہی یا مےٚ ہی یا بیٚیِس ہی ہٮ۪کَن نہٕ یہِ دٔریاو سورُے چٮ۪تھ کینٛہہ۔ اچھا۔ توٚروٕ فِکرِ؟ یہِ وُچھ مےٚ پنٛنہِ تجربہٕ مُطابق، کم کاس گوٚو مےٚ اَتھ منٛز تجربہٕ، مےٚ آو یہِ بوزنہٕ، یہِ چھُ بوٚڑ اَکھ سمندر اَکھ۔ اہن حظ۔ یہِ چھُ بوٚڑ وسیع سمندر اَکھ۔ تہٕ اَتھ منٛز چھُ صوٗفی میٛانٮ۪ن نظرَن منٛز، تہٕ پَتہٕ زانہِ بیٚیہِ کہِ تِم کیٛاہ وَنَن، مگر مےٚ چھِ پَنٕنۍ نظر، اَتھ منٛز چھُ تیُتُے ہٮ۪کان صوٗفی چٮ۪تھ، یوٗت سٕژٕنۍ پیٚتِس لارِ۔ اچھا۔ سمندرَس منٛز ییٚلہِ سٕژَن ترٛاوو أسۍ، سٕژٕنۍ پیوٚت بٕڑباوو أسۍ، تَتھ کوٗتاہ آب لارِ؟ بِلکُلٕے کَم۔ تیُتُے چھُ ہٮ۪کان اَکھ صوٗفی عُمر در عُمر کٔرِتھ۔ أمِس گژھِ صوٗفیَس یُن بوزنہٕ، یہِ چھُ گاسہٕ، یہِ کیٛاہ چیٖز چھُ؟ صوٗفیت چھُ، یہِ چھُ کُل، یہِ کیٛاہ چھُ؟ اگر صوٗفیتَس منٛز کَرٕ بہٕ تۄہہِ یِتھ پٲٹھۍ عرض، آز وَنہٕ بہٕ تۄہہِ اَکھ کَتھ خُلاصہٕ سان، کائنات أنۍ رب الکائناتَن ترٛیٚیو وَتو۔ اہن حظ۔ یہِ چھُنہٕ مےٚ سٹیشنہٕ پٮ۪ٹھ تہِ زانٛہہ ووٚنمُت، یا یہِ چھُنہٕ مےٚ یِتھ پٲٹھۍ بوٗزمُتٕے، یِتھ پٲٹھۍ وَنان صوٗفی۔ یہِ آیہِ مےٚ آز قُدرتی یہِ کَتھ اَکھ، تۄہہِ ووٚنوٕ یِتھ پٲٹھۍ یہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ، یہِ چھُ ترٛیٚیو وَتو آیہِ تمام کائنات، یہِ دُنیاہَس منٛز چھُ تہِ۔ اَکھ آیہِ ہَل کہِ ذٔریعہٕ، اچھا۔ بیٚیہِ آیہِ ٹھوٗلہٕ کہِ ذٔریعہٕ۔ بیٚیہِ آیہِ موٗلہٕ کہِ ذٔریعہٕ۔ اہن حظ۔ اگر وۄنۍ ہَلٕکۍ جانور یِم چھِ، اہن حظ۔ تہٕ ٹھوٗلہٕ کٮ۪ن جانورن کرو أسۍ پانہٕ ؤنۍ موازنہٕ۔ ہاں؟ کتھ کیٛازِ چھِنہٕ یِم ہٮ۪کان کٔرِتھ؟ مطلب یہِ کتھ، اتھ چھُ اسہِ مےٚ پنُن اکھ تاثُر اکھ، یَس کَن نٔنۍ آسَن، سُہ چھُ ہَلُک۔ اہن حظ۔ یَس کَن نٔنۍ آسَن، سُہ چھُ ہَلُک۔ اہن۔ یَس کَن بوٗد گژھن نہٕ کینٛہہ، سُہ چھُ ٹھوٗلُک۔ اہن۔ چاہے سُہ کۄکُر ٲسِن، چاہے سُہ کانٛہہ ٲسِن، بطُخ ٲسِن، کانٛہہ ٲسِن۔ یہِ چھِ پہچان امِچ۔ مگر اکھ چیٖز چھِ کتھ، صوٗفیس گژھِ یہِ ترُن فکرِ۔ یِمے ترٛیٚشوَے وَتو یہِ کائنات آیہِ، یہِ چھُ تُلہٕ کُل، ہُہ چھُ ویٖر، ہُہ چھُ ہُہ، یہِ چھُ، مگر یہِ چھُ موٗلہٕ کہِ ذٔریعہٕ۔ چھُنا موٗلہٕ کہِ ذٔریعہٕ؟ بِلکُل۔ یہِ چھُ موٗلہٕ کہِ ذٔریعہٕ۔ مگر اکھ چیٖز چھِ کَتھ، ییٚلہِ ٹھوٗلَن کَتھٕ کَرِ، ٹھوٗل تہِ چھُ آواز کَران، کۄکُر چھُنا آواز کَران؟ بِلکُل۔ ژٔر چھَنا، ہٲر چھِ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ آواز کَران، مگر اِنسان تہِ چھُ بولان۔ گُپُن چھُ ہَلُک، سُہ تہِ چھُ کَران کرٛیکھ، مگر یُس یہِ چھُ یہِ موٗل، یہِ کیٛازِ چھُنہٕ کَران کرٛیکھ؟ یہِ چھُ سِر۔ اچھا۔ یہِ چھُ سِر، اگر یہِ چھُ، یہِ تہِ آو، یہِ تہِ چھُ پنٕنۍ پٲٹھۍ بولان۔ یہِ کُس چھُ بوزان؟ یہِ کیٛازِ چھُنہٕ کَتھ ہٮ۪کان کٔرِتھ؟ اَہَن سا، یہِ کیٛازِ چھُنہٕ کَتھ ہٮ۪کان؟ یہِ چھُ کَران سون سورُے بوزان، مگر کَتھ چھُنہٕ ہٮ۪کان یہِ کٔرِتھ کینٛہہ۔ یِتھَے پٲٹھۍ یِمَے چیٖز چھِ اَتھ صوٗفیتَس منٛز من ژارٕنۍ۔ اہن حظ۔ تہٕ لہذا کٔرِتھ چھِ وۄنۍ اَتٮ۪تھ یہِ کَتھ ییٖژ ہَن یہِ زِ یُس یہِ چھُ، مےٚ چھُ، اَسہِ چھُ پَنُن اَکھ شعر اَکھ، کرنہٕ پننے عالمس منٛز تیوٗت گوس مقبوٗلِ عام۔ مرنہٕ میانے شور ووٚتھمُت وُچھ تہٕ کیٛاہ در ہر مُقام۔ پھاہ مےٚ ٹھوٗلس وارٕ دیووُم موٗل سَگوُم خوٗنہٕ سۭتۍ۔ پھل ووت ہلسٕے رنگہٕ رنگے کُل چھُ میونُے انتظام۔ گُلزار صٲب، بہٕ یژھا تۄہہِ نِش یہِ زانُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ ووٚنوٕ گۄڈے کہِ بہٕ کاہ وٕہٕرۍ اوسُس پیوٚو تۄہہِ گرُک بار۔ بار پٮ۪ٹھ۔ تَمہِ پَتہٕ آسِوٕ تۄہہِ رۄنہٕ زۄنہٕ پیوٚمُت کَرُن۔ آ، بِلکُل۔ زِندگی ہُنٛد یہِ لوہ لنگر پَکناونہٕ چلاوُن، خٲطرٕ۔ اچھا، تۄہہِ کیٛاہ کوٚروٕ؟ تُہۍ ٲسِو پٲنٛژمہِ پاس۔ آ۔ تۄہہِ کیٛاہ کٲم کار کوٚروٕ؟ تَمہِ ساتہٕ کٔر مےٚ کٲم، پٲنٛژمہِ جمٲژ اوسُس بہٕ پاس، مےٚ تُج البٲنۍ ہن، تَمہِ ساتہٕ درٛاس زٔمیٖندٲری کَرنہِ۔ ٹھیٖک۔ زٔمیٖندار چھِو تُہۍ، تۄہہِ چھُو پَنُن زٔمیٖن؟ أسۍ چھِ سٮ۪ٹھاہ دَہ دَرداہ پَنُن دیگہِ سُنٛد زٔمیٖن نیران چھُ اَسہِ، تہٕ کوٚر مےٚ برابر 17، 18 ؤرِیَن تہٕ پَتہٕ یُتھُے مےٚ یِم بَچہِ برادر بٲلِغ گٔے تہٕ کٔر مےٚ کٲم، ہیٚچھنٲیِم تِم، کٔرِو سا یہِ۔ پَتہٕ ووٚتھُس تہٕ گوس ہسپتالَس منٛز 53 منٛز مُلٲزِم بَنیوس۔ تُہۍ بَنیوٕ ہسپتالَس منٛز مُلٲزِم؟ ہسپتال مُلٲزِم، 53 منٛز۔ 10 ؤرِیَن اوسُس بہٕ پَتہٕ ڈِسپَنسٔری منٛز چلاوان۔ مطلب، تَتہِ ٲسِوا تُہۍ، یہِ ہسا یہِ، سرکٲرۍ مُلٲزِم؟ سرکٲرۍ مُلٲزِم، آ، سرکٲرۍ مُلٲزِم۔ اچھا۔ تَتھ ٲسوا تۄہہِ کُنہِ قٕسمٕچ تربیت وربیت کٔرمٕژ حٲصِل کِنہٕ یہِ، نہ، أمۍ پٲٹھۍ یِتھَے پٲٹھۍ؟ یِتھَے پٲٹھۍ اوسُس بہٕ پَکان، تہٕ تَتہِ اوس مےٚ ڈاکٹر علوی سُنٛد بیمہٕ، سید شہاب الدین یاسین اندرابی، تٔمی پرنووُس بہٕ پتہٕ حکمت، تٔمی کوٚرُس بہٕ پتہٕ سورُے کینٛہہ، کیازِ خٲکی خاندانس سۭتۍ چھُ مےٚ وٕنکیٚنس تہِ وابستہٕ، تِمن دۄہن سۭتۍ تہِ اوس مےٚ وابستہٕ، احمد صٲب خٲکی اوس تِمن دۄہن ڈاکٹر علی یس مول، تہٕ تتہِ پوٚر مےٚ اصل پٲٹھۍ، تربیت لٔج مےٚ تٔتی اصلی حکمت کرنٕچ۔ اچھا۔ اَدٕ کیٛاہ۔ پتہٕ کیٛازِ ترٛٲووٕ تۄہہِ سۄ نوکری؟ آ، بہٕ ہے وَنہٕ، پَتہٕ کیٛاہ دٔلیٖل گٔے؟ پَتہٕ گٔے یہِ دٔلیٖل، مےٚ گٔے نہٕ پَسنٛد سۄ نوکری کینٛہہ۔ اچھا۔ مےٚ گٔے نہٕ کٕہٕنۍ نوکری پَسنٛد۔ اَمہِ پَتہٕ اوسُس بہٕ گَرِ بِہِتھ، خۄدا کٔرِنۍ مغفرت حٲجی صٲبَس، تٔمۍ سوٗز مےٚ نفر۔ بہٕ اوسُس بِہِتھ أکِس جایہِ، مےٚ ٲس پنجہِ ہنا بَنٲومٕژ، پوش ٲسِم تَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ ہورٕ لَگٲومٕتۍ وارِ منٛز پنٛنہِ، تُہٕنٛدِ نزدیٖک چھُ سُہ زٔمیٖن۔ تہٕ بہٕ چھُس أتی بِہِتھ، شخصا اکھ آو، مےٚ دوٚپُن، "حٲجی صٲب چھُے ناد دِوان۔" بہٕ ووتُس گرٕ، اَتہِ چھُس وٕچھان بہٕ کُرسی، اَتہِ چھُس وٕچھان بہٕ کاغذات، اَتہِ چھُس وٕچھان بہٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز۔ مےٚ دوٚپمَکھ، "یہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ ییٚتہِ؟" دوٚپُکھ، "ییٚتہِ ہسا اوس عبدالعزیز خانہ، سُہ گوٚو پیکر، یہِ ہسا یہِ، تہٕ شہر کوٚرُکھ سُہ تبدیٖل کیٛاہ تام، تہٕ یہِ ہسا اوس برانچ پوسٹ ماسٹر۔" یہِ مےٚ دوٚپمَس، "ہتا سا حٲجی صٲبَس کَتھ کُن ہووُن؟" مےٚ چھُنہٕ یہِ کینٛہہ۔ بہرحال، پَتہٕ چلوو مےٚ 3-4 ؤرِیَن ڈاک خانہٕ تہِ۔ اچھا۔ آ، اوسُس بہٕ برانچ پوسٹ ماسٹر تہِ پَتہٕ 4 ؤرِیَن۔ اچھا، یِم ادبی سرگرمی چھِ، اگرے شٲعری کرٕنۍ، آ۔ مطلب، لیکھان چھِو تُہۍ پنُن کلام، تۄہہِ چھوپوٕ تہِ، زٕ ژور کِتابہٕ چھپے تہِ تُہنٛزٕ۔ امہِ علاوٕ یِم باقٕے نگٲرۍ تہِ، ادبی محفلن منٛز وۄتھُن بِہُن وغٲرٕ، یہِ چھا تۄہہِ شُغل؟ اتھ گوٚژھ نہٕ آسُن شُغل۔ اہن حظ۔ بلکہِ باقٕے گوٚو، بہٕ اوسُس، زیادٕ چھُس نہٕ بہٕ نٮ۪بر نیران کینٛہہ۔ پنٕنۍ محفل یہِ اوس، مطلب، أسۍ ٲسۍ حلقہٕ ادب چلاوان ییٚتہِ۔ یہِ چھُو حلقہٕ ادبس چھُو تُہۍ گۄڈٕنِکۍ صدر آ، ٲسمٕتۍ۔ گۄڈٕنِکۍ یہِ صدر۔ کَتھ ؤرِیس منٛز بنیو؟ بہٕ ونہو تۄہہِ، آسن صٲب اوس، بیٚیہِ اوس آسن صٲب تہٕ بہٕ خاص کر، أمۍ کوٚر مشورٕ، اَسہِ یہِ یِتھ پٲٹھۍ کرو أسۍ، تہٕ بہرحال یہِ اوس 1957، 12مہِ اگست، اہن حظ۔ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ اَتھ سنگِ بُنیاد ترٛٲو۔ اہن حظ۔ پتہٕ چلوو اَسہِ یہِ واریاہس کالس پانے۔ اہن حظ۔ کیُتھ زون، ٹھیٖک۔ کیٛاہ کوٚر تہٕ کیٛاہ نہٕ کوٚر، مگر پانہٕ چلوو۔ پتہٕ اوٚن اَسہِ حٲجنی صٲب، پتہٕ 68، 69 تہٕ 70س اندر اَتھ منٛز۔ اچھا۔ توٚتام اوس نہٕ حٲجنی صٲب اَتھ کینٛہہ۔ وۄنۍ گوٚو اکھ چیٖز، شُکر خۄدایَس کُن، حٲجنی صٲبنہِ سۭتۍ بنیو اَسہِ، اہن حظ۔ مدتہن تہِ پتہٕ واریاہ۔ پتہٕ گٔے مےٚ تمام ادیٖب، مطلب، یِم کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ ادیٖب چھِ، تِمن سۭتۍ چھِ مےٚ سارنٕے مُشاعرن منٛز شموٗلیت کٔرمٕژ، تِمن سۭتۍ چھُ مےٚ سارنٕے پوٚکمُت، چاہے سُہ کانٛہہ تہِ اوس، چاہے تنہا انصاری اوس، اہن حظ۔ تٔمِس سۭتۍ۔ رسا جاودانی اوس۔ اچھا۔ تِمن سۭتۍ تہِ، تِہُنٛد شعر تہِ اوس نیران گُلریزس اندر، میون تہِ اوس نیران 1953س منٛز۔ 53س پٮ۪ٹھ اوس یہِ سلسلہٕ پتہٕ ادٕ پکان۔ پتہٕ روٗد ادٕ وۄنۍ باقٕے ادیٖبن سۭتۍ تہِ وۄتھُن بِہُن، باقٕے حسابات مُشاعرن منٛز پکُن کرُن، خاص کر ٲسۍ تمنا کٔرِتھ یِوان حٲجِن۔ فطرت صٲب چھا تۄہہِ نِش زانٛہہ آمُت؟ فطرت، آ، بہٕ وَنہٕ نا یہِ کَتھ، یی گٔے، یی حظ اوس مےٚ وَنُن تۄہہِ یورٕ۔ فطرت صٲب کشمیٖری یِم ٲسۍ، تِمو، بہٕ اوسُس گَرِ بِہِتھ تہٕ دۄہ اکھ گوٚو تہٕ یہِ آو۔ پٮ۪ٹھٕ اوس روٗدٕ پھیٖرۍ وَسان تہٕ أمۍ ووٚن نیٚبرٕ کَنٮ۪ن تَس محمد یوسفَس، سُہ گُزریو اوترَے، خۄدا کٔرِنَس مغفرت، دوٚپنَس، "ہے، اَتہِ ہسا اِجازت۔" مےٚ زانہٕ ہا نہٕ فطرت صٲب اوتُتھ تام کینٛہہ۔ بہرحال، یِم ژاے اندر تہٕ بہٕ ووٚتھُس احترامن تہٕ درٛاس سڑکہِ پٮ۪ٹھ نٮ۪بر تہٕ تُل مےٚ ووٚنُم اورٕ، مےٚ دوٚپمَس، "بیٚہہ حضرت۔" ییٚلہِ مےٚ یِمن سۭتۍ کتھ کٔر، یُتُے یوت مےٚ ووٚنمَس، "تُہۍ بِہِو ییٚتنَس، تُہۍ تھٲوِو لیکھِنا ویکھِنا تھٲوِو سُہ بِہِتھ۔" تُہُنٛد یہِ طریٖقے، یِمن منٛز یِم چھِ بڑٕ بہلہِ پایِکۍ عٲلِم تہِ چھِ تہٕ سونٛچ تہِ چھُ یِمن صحیح۔ مےٚ دوٚپ، بہٕ وَنہٕ، بہٕ کرٕ ہا یِمن معذرت، کرٕ کیٛاہ؟ یہِ گوٚو مےٚ دٮ۪ماغس منٛز خیال، بہٕ یِمن معذرت کرٕ، کرٕ کیٛاہ، وَنہٕ کیٛاہ بہٕ یِمن؟ بہرحال، خۄدایَن دیُت مےٚ ہٮ۪س، مےٚ دوٚپمَس، "فطرت صٲب، ؤنۍتو تُہۍ اکھ کتھ، تُہۍ چیٚیِو کیٛاہ تہٕ کھیٚیِو کیٛاہ؟" یِمو دِژ مےٚ نظر، دوٚپُکھ، "ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟" مےٚ دوٚپمَس، "چیٚیِو کیٛاہ تہٕ کھیٚیِو کیٛاہ؟" ترٛیٚیہِ پھِرِ ووٚن مےٚ یِمن۔ یِمو فرموو اورٕ، "چٮ۪مو تموک تہٕ کھٮ۪مو مٮ۪وٕ۔" مےٚ دوٚپمَس، "ٹھیٖک چھُ۔" پتہٕ فرموو تِمو مےٚ، دوٚپُکھ، "ژٕ وَن سا مےٚ، ژےٚ کِتھ پٲٹھۍ آے یہِ زوٚن؟" مےٚ دوٚپمَس، "ہر کانٛہہ چھُ چٮ۪وٲنی گۄڈٕ۔" ییٚلہِ کانٛہہ سُہ چھُ آبٕے چٮ۪وان، بَچہٕ ٲسِن یا کٲنٛسہِ دۄد نَمہٕ ہَنٕے چٮ۪وان، پَتہٕ چھُ سُہ کھٮ۪وان دَنٛدو سۭتۍ۔ اچھا۔ تَوَے ووٚن مےٚ، "چٮ۪کھ کیٛاہ گۄڈٕ تہٕ کھٮ۪کھ کیٛاہ؟" کھیوٚن ووٚن مےٚ اَمہِ پَتہٕ، گۄڈٕ چھُے چیوٚن، پَتہٕ چھُے اَدٕ کھیوٚن۔ پَتہٕ گوس بہٕ تِمَن، تِم ٲسۍ بَڑٕ زبردست ٹوٹھ، سخت زبردست ٹوٹھ۔ پَتہٕ ٲسۍ تِہِنٛز خط کِتابہٕ چھِ مےٚ نِش موجوٗد۔ پتہٕ ٲسۍ تِم یِوان مےٚ نِش، بیٚہان مےٚ نِش، مگر پُرمغز اِنسان ٲسۍ تِم، نیک ٲسۍ تِم، بڑٕ زبردست۔ اچھا، تۄہہِ یُس مُریٖدن ہُنٛد یہِ حظ یہِ دٲیرٕ چھُ، یہِ کوٗتاہ وسیع چھُ؟ بوٗزِو تُہۍ کتھ، مےٚ چھُ مُریٖد، اتھ چھِ ترٛےٚ شاخ۔ اہن حظ۔ اتھ چھِ ترٛےٚ شاخ۔ کٔژ شاخ؟ ترٛےٚ۔ اگر کانٛہہ فقیٖر آسہِ، تٔمِس نِش نیرَن ترٛےٚ جایہِ۔ جِناب۔ گۄڈٕنِچ مُریٖد، دوٚیِم نیرِ تٔمِس نِش، یہِ ہسا یہِ، طٲلب، یۄس کَتھا وَنہِ۔ یِمو دۄیو کھۄتہٕ گوٚو نزدیٖک خٲدِم۔ اچھا۔ یِم ترٛےٚ شاخ چھِ اَتہِ نیران۔ بہٕ چھُس پانہٕ تہِ وٕنہِ، تیوٗت کوٚرنَس نہٕ بہٕ خۄدایَن وٕنہِ پَتھ کہِ مےٚ کَرِ مُروَت کانٛہہ تہٕ سُہ آسہِ مُریٖد۔ تہِ چھُنہٕ مےٚ مونمُت کینٛہہ، مےٚ چھُنہٕ مُریٖد کٕہٕنۍ۔ اچھا۔ نہ، گٔے گۄڈٕنِچ کَتھ۔ دوٚیِم کَتھ چھِ طٲلب، بہٕ ییٚلہِ نہٕ پانہٕ چھُس زانان بیٚیِس کیٛاہ وَنہٕ۔ گٔے، بیٚیِس کیٛاہ وَنہٕ بہٕ؟ ترٛیٚیِم چیٖز چھُ خٲدِم۔ اگر آسہِ کانٛہہ، خۄدا دِیَس مٔزوٗرۍ تَمِچ، باقٕے چھُنہٕ اَتھ منٛز کِہیٖنۍ۔ اگر آسہِ کانٛہہ، تَس دِیہِ خۄدا مٔزوٗرۍ، بہٕ کیٛاہ دِمَس مٔزوٗرۍ؟ باقٕے گوٚو، اگر وۄنۍ یہِ دٔلیٖل چھِ، تُہُنٛد وَنُن تہِ چھُ بجا، تُہُنٛد فرماوُن چھُ صحیح۔ اگر وۄنۍ آسہِ کانٛہہ، سُہ گژھِ، سُہ نیرِ پانَے۔ ییٚلہِ کُنہِ جایہِ ژونٛگ دَزِ، لایٹ ہایہِ پانَے۔ باقٕے گوٚو نہٕ تِم بدنام کَرٕنۍ، نہ پَنُن پان بدنام کَرُن۔ یہِ چھُ پوٗشیٖدٕ سِرا اَکھ، پوٗشیٖدٕ رازا اَکھ۔ نَنہِ پانَے کیٛاہ دٔلیٖل آسہِ، کیٛاہ نہٕ آسہِ۔ أڑۍ فقیٖر چھِ وَنان، اَسہِ چھِ 4000، أڑۍ چھِ وَنان، اَسہِ چھِ 3000، أڑۍ چھِ وَنان، اَسہِ چھِ 1200۔ یہِ چھُنہٕ ٹھیٖک کینٛہہ۔ اچھا، یُس یہِ شٲعرَن ہُنٛد یہِ سلسلہٕ اَکھ چھُ گوٚمُت، طویٖل سلسلہٕ اَکھ چھُ گوٚمُت شروٗع۔ تۄہہِ ووٚنوُ بَڑٕ باادب پٲٹھۍ، سٮ۪ٹھٕے احتیاط سان کہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ہسا چھُ محنت کران۔ محنت کران۔ مگر وٕنکیٚنَس چھُ اَکھ چیٖزا یِوان محسوٗس کرنہٕ کہِ أڑۍ چھِ تِتھۍ شعر تہِ لیکھان کہِ چھَنہٕ آسان تِمن پٔزۍ پٲٹھۍ تصوفٕچ بہٕ وَنو خبرٕے۔ اَکھ کَتھ تۄہہِ ووٚنوُ پانہٕ، غلام حسن تہِ اوس تٔتی سۭتۍ۔ مےٚ دوٚپ نہٕ 5000 بجے أمۍ سٕے، یہِ اوسُس بہٕ یَوٕ تہِ عرض کران۔ مےٚ ووٚن أمِس بچس پنٛنِس، مےٚ دوٚپُس، "تَل سا یہِ ٹی وی ترٛاو یَلہٕ۔" اہن۔ بہٕ چھُس نہٕ ٹی وی وٕچھان کینٛہہ، آز قُدرتی آے مےٚ جھلک، اَتہِ وٕچھ مےٚ تُہۍ بولان۔ تۄہہِ کوٚروُ پانہٕ یہِ اعتراف 1907 پٮ۪ٹھ ہسا گوٚو وقت ضایع۔ آ۔ یِمو ہسا کوٚر اَسہِ وقت ضایع۔ آ۔ مےٚ دوٚپ پتہٕ ییٚمِس، یہِ ہسا یہِ، غلام حسن، مےٚ ووٚنُس، "وٕچھ سا خۄداے کیٛاہ چھُ کران؟" خۄداے چھُ وَنان، وٕچھ حظ، اَکھ کَتھ چھِ، شٲعِر چھُ قومُک پیش رو، قومُک رہنما، قومُک رہبر، قومَس وَتھ ہاوَن وول، چھا کِنہٕ نہٕ؟ اگر أمۍ فاش کلٲمی کٔر، تہِ ووٚنُن، یہِ نہٕ جٲیزٕے چھُ، وَن حظ، فٲیدٕ کیٛاہ درٛاو؟ وۄنۍ گوٚو وٕنکیٚنَس چھِ فطارت سٲری لیکھان، اہن۔ سٲری وَنان، یہِ چھُنہٕ ٹھیٖک۔ وۄنۍ گوٚو البتہ اَکھ کَتھ، تِمَن تہِ پٮ۪وان سونٛچُن، بہٕ چھُس دَپان، چلو، تِم تہِ چھِ پنٛنٮ۪ن ٹھیٖک کَران، تِمَن گوٚو تی مُبارک، اَسہِ گوٚو یی مُبارک۔ اچھا، تۄہہِ چھا اطمینان یُس قدردٲنی تۄہہِ واتٕنۍ گٔژھِو، مطلب، لُکَن ہٕنٛدِ طرفہٕ، یہِ ہسا تُہٕنٛدٮ۪ن خٲدمَن ہٕنٛدِ طرفہٕ، تُہٕنٛدٮ۪ن ادب زانَن والٮ۪ن ہٕنٛدِ طرفہٕ؟ مےٚ چھُ، بہٕ چھُس بَڑٕ مطمئن پنٛنٮ۪ن احبابَن ہُنٛد، پنٛنٮ۪ن، مطلب، ییٚتہِ چھُ حلقہٕ ادب، چھا کِنہٕ نہٕ؟ بہٕ چھُس تِہُنٛد تہِ شُکُر گُزار۔ ییٚمہِ وقتہٕ تِمن تہِ چھُ وٕنکیٚس أکِس أکِس فردس، تُہۍ تہِ چھِو تَتھ منٛز۔ کیٛازِ تُہۍ کٔرِو اَسہِ تیار، تُہۍ چھِو پٔتِم پوٗر سُہ، یہِ ہسا، اَمہِ غرضہٕ خٲطرٕ یِہوٚے توقع چھُ مےٚ تہِ، محمد آسنَس تہِ، سٲنۍ عمرا گُزرے یا اَسہِ چھَنہٕ وۄنۍ ہٮ۪کتھ کِہیٖنۍ۔ اَسہِ چھُ یہِ توقع کہِ تُہۍ پَکنٲیِو برونٛٹھ، مگر کَتھ چھِ یہِ، شُکُر رب العالمینس کُن، سُہ ادارٕ تہِ چھُ مےٚ عزت کران، ییٚتٮ۪تھ بہٕ گژھٕ تَتٮ۪تھ چھُم عزت کران۔ بہرحال گُلزار صٲب، تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ، تۄہہِ وَنوٕ اَسہِ سٮ۪ٹھاہ یہِ مۄلجہِ کَتھٕ، تہٕ اَسہِ چھِ وۄمید کہِ یِم سٲنۍ ناظریٖن آسَن، یِم اَتھ کارَس سۭتۍ وابستہٕ آسَن، عشقہٕ کِس تہٕ لولہٕ کِس اَتھ سفرَس منٛز سٲلِک آسَن، تِمَن آسہِ پٔزۍ پٲٹھۍ خوشی تہِ سپدیمٕژ، تہٕ تِم کَرَن تِمَن رٕژَن کَتھَن پٮ۪ٹھ عمل تہِ۔